Pathian in a fale hi ṭih le thlaphang ih kan um in siang lo. Bible pumpi ah hin ṭih hlah, phang hlah timi hi voi 365 leng lo, direct le indirect in a um. Bible thiam pawl cun nitin Pathian in a fale hi ṭih hlah tiah in ti a si tiah an sim. Minung lam dan in ningṭih, thlaphang le donhar ih na um caan ah Pathian in a fale pawl hnen ih thutiam ropi zet in tiammi, thazaang in peknak ṭongkam ṭih hlah a timi pawl hi a thar in mang ngaihsa lawla thazaang la ve dingah ka lo sawm. Ṭih hlah, phang hlah timi Bible bung caang 20 hmangin thazaang la tlang uh si. A hmaisa bik le a pakhatnak ah Isaiah 43, caang 1 le caang 2nak, "Maw Israel, nangmah a lo tuahtu Bawipa in, 'Zianghman ṭih hlah, ka lo hum ding. Na hmin in ka lo ko zo, ka ta na si. A thukmi tidai sungih na feh khal le na hnenah ka um ding. Na tonmi harsatnak pawl hin a lo neh lo ding. Meisa sungih na feh khal le na kang lo ding. Hremnak harsa khal in a lo na ter lo ding,' tiah a ti." A pahnihnak ah Joshua bung 1 caang 9, "Ṭih hlah, na thin nau hlah. Ziangahtile Bawipa na Pathian keimah in na fehnak kipah ka lo umpi ding a si." A pathumnak, Johan bung 14 caang 27, "Nan hnenah hnangamnak ka lo tanta. Keimah ih hnangamnak ka lo pek a si. Leilungmi ih pek vekin ka lo pe a si lo. Donhar le vansang in um hlah uh, nan thin khal phang hlah uh." Palinak, Daan peksalnak bung 31 caang 6, "Cak zet le ralṭha zetin um uh. Hi miphun pawl cu ṭih hlah uh. Nan Pathian Bawipa amah rori cu nanmah thawn a feh ding. A lo tlansan lo ding ih a lo hnong lo ding," tiah a ti. Sansiarnak bu khatnak bung 28 caang 20, "Cun siangpahrang David in a fapa Solomon hnenah cun, 'Hngetkhauh zet le ralṭha zetin um awla taima zetin ṭuan aw. Zianghman in na thin lo nauter hlah seh. Bawipa Pathian, ka biakmi Pathian cu na hnenah a um ding. A lo dungtun lo ding ih a lo thlauthla fawn lo ding. A biakinn sak na ṭheh hlan lo na hnenah a um ringring ding.'" Paruknak, Isaiah 41 caang 10, "Zianghman ṭih hlah, na hnenah ka um a si. Keimah cu na Pathian ka si. Zianghman in lo phangter hlah seh. Ka lo bawm ding ih ka lo cakter ding. Ka lo hum ding ih ka lo run ding." Pasarihnak, Matthai bung 10 caang 28, "Taksa pum a that thei nain thlarau a that thei lotu pawl cu va ṭih hlah uh. Takpum le thlarau a pahnih in hell sungih a that theitu Pathian kha va ṭih sawn uh." Pariatnak, Korin kuat khatnak bung 16 caang 13, "Fimkhur tein um uh. Nan zumnak sungah hnget zetin ding uh. Ralṭha le cak zetin um uh." Pakuanak, Mark bung 6 caang 50, "An hmuh tikah an zatein an ṭih ngaingai. Hmakhatte ah Jesuh in, 'Nan thin phang hlah uh, keimah ka si,' tiah a ti." Pahranak, Peter kuat khat bung 3 caang 13 le 14, "Ṭhatnak tuah a duhtu na si ahcun zo in saw harsatnak a lo pek ding. A ṭhami tuah ruangah harsatnak tong hman cila ziangtluk milungawi so na si. Zohman ṭih hlah, na donhar hlah." Hleikhatnak, Filipi bung 4 caang 6 le caang 7, "Ziang thuhla hmanah donhar in um hlah uh. Thla nan cam tinte in nan ṭulmi cu Pathian hnenah dil uhla lungawi aipuang tein dil uh. Cuticun minung ruah a ban lomi Pathian ih daihnak in nan thinlung le nan ruahnak cu Khrih Jesuh ah him tein a kilkhawi ding." Hleihnihnak, Timote kuat hnih bung 1 caang 7, "Ziangahtile Pathian ih in pekmi thlarau in ṭihhrutmi ah in tuah lo. Cahnak huham, duhdawtnak le mah le mah ukawk theinak in in khatter sawn a si." Hleithumnak, Johan kuat khat bung 4 caang 18, "Duhdawtnak sungah cun ṭihphannak a um lo. A famkimmi duhdawtnak in ṭihphannak cu a hlohter ṭheh. Curuangah ṭihphannak a neimi sungah cun duhdawtnak cu famkim in a um hrih lo. Ziangahtile ṭihphannak cu hremnak thawn a pehtlai awmi a si." Hleilinak, Salm 94 caang 19, "Thinphang le donhar ih ka um tikah nangmah in i hnem ih ka lung i awiter." Hleinganak, Isaiah 35 caang 4, "Thinnaumi le beidongmi hnenah, 'Cak uhla zianghman ṭih hlah uh. Pathian nanmah run dingah a ra lai. Na ral pawl parih phu lak dingah a ra a si,' tiah sim uh." Hleiruknak, Salm 27 caang 1, "Bawipa cu ka beunak le ka rundamnak a si. Zoso ka ṭih ding. Bawipa cu ka beunak lungpi a si. Zianghman ka ṭih lo ding." Hleisarihnak, Salm 55, siarnak 22, "Nan thilrit cu Bawipa ih hnenah ṭhum uhla nan tha a lo damter ding. Miding cu ziangtik hmanah a ril sawnter dah lo ding." Hleiriatnak, Mark bung 5 caang 36, "Jesuh in cuih thu a simmi cu zianghmanah a siar lo ih Jairus hnenah cun, 'Zianghman phang hlah, a zum lawng zum aw,' tiah a ti." Hleikuanak, Thupuan bung 1 caang 17, "Cutiin ka hmuh tikah mithi bangin a kehram ah ka ril. A vorhlam kut in i run tham ih, 'Ṭih hlah aw, keimah cu a hmaisa bik le a neta bik ka si.'" A neta bik kulnak, Daan peksalnak bung 3 caang 22, "Cuti si ruangah zohman ṭih hlah, Bawipa nan Pathian in nan ai-ah a do ding," a ti. Hringnun ih na tonmi buainak le harsatnak hnakin Pathian a tum sawn ti hi cing keng ringring in, amah rinsan in le ralṭha zetin zumnak thawn nitin ke kar peh dingah ka lo sawm in thazaang ka lo pe duh si. Pathian in a ngaitu nan zatein thluasuahnak lo pe hram seh.